Olo dadi buha panamnan mauri da Yesus Kristus. Na igi ka na ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Ba dadi pa ba ta baca na renungan malaka ta habayang. Ma paoha pamalangu gia na ngaramu o mauri Ala Ama ma aingu ta aungu majaga. Mulana ba mu iru loda ma ba mu dutu daki ma. Niam hatau-hatau walung ta lana malapahu lapa ta rahi na ya. Ta rahi na yai mauri buhang meka patengi ya parangu ya na li pulungum. Woga maka namu ka hilu rangu raihi. Karaka piaku na ba ma rangu ya na li pulungum. Panau papeka gamaka buhang meka parang. Mula ni mauri Yesus dia ka dika na pamani ma. Amin. Olo dadi buha na renungan da yai ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat na judulna na Magaloli ta Mawumu. Walung ta Masmuru kawuk 36, bajar 5 lapa ta bajar 10. Na papatada da dia ka dika na bajar 8 na mawina na lingna. Lali pawilungi na panamungumu o Ala. Talubu kapamu na pamawu na tau. Masmuru kawuk 36 bajaru 8. Uli buha, ainya na jara na juragan manu na patada da ba tau dangu. Ba na balika ta paraingu na walung pamudik Lebaran. Toma neka na uma da da manu papayarana ba na mutung mula korslet listriku. Na haduka na ati na mula ba da japu da ba da manu na ba da mutung. Rugi lang taka neka taka ba ta langa pawarahu ne na galu manu. Dia ka ba na deki ha da manu da makahi ba da mutung. Na ita hadua da da ana manu da mamoruku pa. Da ana manu nau aija talubu kapa na na bai manu na ina da na mapamau ja. Na bai manu na mati taka da anana da moruku pa. Mati lumu kin haka da anana. Na juragan manu na egi na ati na hakuduku ba na ita ha da ana manu da mamoruku. Mera ka naka ba da heluwanya ka loga. Ba na pakidi bali na usaha kina. Uli buha, na mau kapatang na na pintana. Na ma daing harapan na da na pakana me dautu ta dal haduka na na ati na. Taka rahi piaku na pa rahi ita ne pa na manungu na lai mauri. Mula na na panamungu na na mbakulu na matoma ta awangu. Dia ka na paayungu na na matoma ta rabangu. Na pawa radangu ni Ala na pawona ta huhu anana. Dia ya na pamanilang takang. Ta nauka inaka na huhu anana. Di da pamau talubu kapana. Di da hagela hawola ba na kabubulu ha. Na bakulu paayung dia ka na balaru panamungu ni mauri. Lali pawilungi ya. Dia ya na pamanina ta moruku na na huhu anana. Ta gagana bali na madadi. Lai mauri na hunga na habila. Na madadi pungi moruku na na tau na mapamau lai mauri. Malaka ta uda li malangu. Mula ba lali bakuli na paai panamungu ni mauri na madaingu dirana. Abi hili na uda nya na pintana na mabida na makabilak. Na pintana padaungu madamadungi. Kadaka inaka ta mau ni mauri. Di ta magaloli hada dona. Amin. Malaka ta sambayang. Helu yaga ma ta hagamu o mauri. Ba ma kahuru karada ba ma paoha pamalang bia na ngaram. Mula baka daka muka au. Pina papamau manyama hatau-hatau. Manga meka patengi rangu ya na li pulungum. Pamula maduga meka ta ati manyia ma hatau-hatau. Kama piaku bala morukunya ta parama ma. Mula ni mor Yesus, yeka dika na pamani ma. Amin. Ulet buha, di nau naka na renungan ta rahi na ya. Abi bula kinya bami like, subscribe, yeka bami pabarinya ta olim. Yeka tom nau, mera ka naka bami deki duma mi, bami wewarnya na pulung, nyemi yeka na YKB, mor Yesus na pamaringu pamalala mi.